Fakaalofa lahi atu. Ke kamata aki he tautolu tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, kua fifili ai he Fakatufono ke tuku hifo e tau numela aho ka nonofo puipui ai e tau pasese ke he tau kaina puipui mai 13 e tau aho ke 10 e aho. Hanei a Esther Pavihi mo e tau vala tala ia. Ne fakailoa ai he Fakatufono he faahi tapu kua mole e fifiliaga ke tukutuku hifo e tau numela aho fafati ke nonofo puipui ai e tau pasese mai he 13 ke he 10. Talahau foki e Lilifu Palemia, ko e Lilifu ko Dalton Tagelagi, e onoonoaga he Fakatufono ke taute pehē nei he vakalele he ua faahi tapu i mua, ko e matahiku he mahina nei ha Novema. Kua levaleva tuai e onoono ki ai, ha ko e tau iloaaga mai he tau kitiaaga, mo e tau fakatutalaaga, mo e tau pulotu he Niu Silani, ke tuga ni e mena iloa e tautolu, tuku hifo tuai e Niu Silani. Leva e fai magaaho he tau fakatutalaaga ia. Ai ko e mena tuku hifo noa ni ka ha ko e tuku hifo e Niu Silani. Ka ko e fita he leva e onoono ki ai. Ko e mena ni ne ke fitu e aho ko e tau ia, ka e tolu e aho ke kaina. Ka e tautolu, mau oti agaia ni ke he tuga fakaholoaga mo nei, ka ko e ati 13 e aho, ka 10 e aho. Ka e pehē falu a tau tagata he motu ko e mafiti agaia ni ke fakagahua e tau hikiaga nei. Kua fakakite e falu he tau manatu mo e hūhū he taha he tau ekepule ko e Lilifu ko Vaiga Tukuitoga, hagaao ia ke he fifiliaga nei he Fakatufono ke tuku hifo e tau numela aho fafati nei. Ai mena ne taute noa ka e fifiliaga tuga ne fakakite, taute ha ko e kitia ke he tau fakakiteaga mai he tau pulotu. Ko e mena lahi ni ke mumui tuga ko e huki ke tolu e aho to o mai, ti huki e aho fakamua he hoko mai mo e aho ke ono aki. Ha ko e magahala ia ne he moko, tuga pē he magahala kū ia ni e moko, ti ko e kitia tuai he lautolu a kumikumiaga, ka mole tuga pē e ono e aho, ke loa atu, kua tuga e kitia e lautolu ka ha kua ati fai, ko e ai amanaki a lautolu ke fai e moko ia. Na, pehē ni ka ha kua negative e tau test ka, ko e kua, ti ko e haia e tau onoonoaga nei ne taute pihia ia Niu Silani ha ko e kitia, haia ni he vahāloto ia e kitiaaga kua moua ai he gagao. Iloa e BCN News, ko e amanaki e taha magafaoa toko 11 ia lautolu ia ke o mai ke he motu, ke ta mai ai e tino he ha lautolu a matua taane ke tanu ai ke he motu. Ko e totogi e lautolu e taha kaina nonofo puipui pauaki ke lata ia mo e fenoga nei ha lautolu. Pehē e Lilifu ko Vaiga Tukuitoga, amanaki a ia ko e hako e tau fifiliaga nei he Fakatufono, ha ko e onoono ki ai ko e malikiti hake agaia ni e tau numela he tau tagata ne moua he gagao nei ke he motu na ko Niu Silani. Ko e aho nei, 194 ne moua he gagao Koviti 19, to hifo mai he 222 he aho fakamua. Hūhū atu ai ke he Lilifu Palemia, ko e fēfē e tuaga he Fakatufono, kaeke ke tumau e tau numela nei ke malikiti hake ke he motu na ko Niu Silani. Mau e nei fakaholoaga ke he magaaho nei, ka ko e fita foki he fakakite mai, ko e to pehē ni, to hake ni 200, liu hifo. Kelea lahi nā pē ko e 500, ti 1000, ko e 500, liu hake ni ha pihia. Onoono atu ke he numela tagata Niu Silani, 200, numela tote ka ha ko e uta fakapasene ka, ka ko e ha i ai foki ne onoono e tuga ia. Ka mahupo hake ke 400 e aho ti consistent he po ke tumau, e lata tau mena ke tupetupe ke tautolu e nei ia. Ai manatu ke liu ke 14 e aho, ka liga manamanatu ha ko e liu mena ke mutu he po ke fiha mena tau mai, po ke tautaofi e, ai fina ne mai, to faga mena pihia. Tuga pē ka mau tumau e nei, e tau onoonoaga ia, kaeke ia kua fai hikiaga lahi, kua kehe mai, to taute pihia. Ko e tau pasese e toko 38 ne hohoko mai he vakalele he maama he aho i ne afi, nonofo ai a lautolu ke he fale nonofo puipui nei ko Homofiti, ti pihia foki ke he taha faahi he fale tali fenoga lahi ko Scenic Matavai. Ka talahau mai e Palemia, nākai fai tagata po ke nākai fai pasese kua amanaki ke nonofo ke he fale tali fenoga lahi ia ko Matavai he tau vakalele i mua, ha kua fakaatā a Scenic Matavai ke lata ia mo e tau fakaholoaga ha lautolu ke lata mo e mahina ha Tesema. Ko e pine fakamailoga Public Service Medal ke tolu aki he tau nei, kua foaki ai ki a ia ko Mrs Colleen Figo Misa Kulatea Ioane. Kua fakailoa ai mo e foaki ai he Palemia Dalton Tagelagi e pine fakamailoga nei ke haana tokoua ko Charles Ioane ke he tapuakiaga fakahiku ma Mrs Kulatea Ioane, he aho Faiumu kua mole ke he faituga Ekalesia Alofi. Pehē e fakamatalaaga he Palemia kua foaki ai e fakamailoga nei, ha ko e tau gahua fakamooli ha Figo Kulatea Ioane ke he 28 e tau tau ne gahua ai a ia ma e Fakatufono. Kamata gahua a ia he tau 1993, mo e hoko atu haana tau kotofaaga ke he faahi gahua Bulk Fuel, to fina atu a ia ke gahua ke he faahi malolō tino. Ko e pogipogi Ua he faahi tapu kua mole ne fakamatala ai he hukui mo e gutu vagahau he Palemia Lilifu Dalton Tagelagi, ko e ekekafo ko Dean Rex e fakamatalaaga ha Niue ke he fonoaga lahi he lalolagi, hagaao ke he tau hikihikiaga he matagi, ko e COP 26. Talahau mai e ekekafo ko Dean Rex ke he BCN News, ko e magaaho ne amanaki a ia ke talahau e fakamatalaaga haana, manatu e ia e tau mamatua mo e tau takitaki he motu he vahā fakamua, tuga e haana matua ko Sir Robert Rex. Mo e mailoga lahi e ia e mahuiga he tuaga mo e kotofaaga nei kua foaki age ki a ia, ke eke mo gutu vagahau ma e tau tagata he motu fakahele haana ko Niue. Tuku atu foki e tau manatu fakaaue he Palemia ke he ekekafo ko Dean Rex, ha kua lagomatai e motu ke he taha taonaga lahi nei. He tau manatu fakaaue ni ke he ekekafo mo e haana talia ke eke ia mo gutu vagahau ha Niue, e tuga ni e iloa e tautolu, ko e tau fono ia ai maeke ke fono fakalakau hila, ko e fono ni fakatagata. Ti uka lahi ia au ke fina atu ke he tau fonoaga ia, ti fakaaue ha kua talia mai e ia ke eke a ia mo hukui ha tautolu, ti fakaaue foki. Mo e monuina a tautolu foki, ko e tama foki ni ha tautolu ko Tagaloa Cooper-Halo ne gahua mo e matakau a SPREP, mo e haana foki ni a lagomatai ka e pihia foki ni e tau ofisa gahua he ha tautolu a motu ne kau fakalataha. Faahi Natural Resource, mo e Met Services ko Rosie mo Josie, mo e Ikipule, mo e pihia foki ni Environment, ia, ke he kau auloa ke he fekau lahi, ke mahani he fai matutaki ai. Mo e tuku mo ia ha tautolu tuga ni a ne kitia e koe ke he fakailoaaga, po ke fakamatalaaga a Niue, ha ko e mena puleaga tuai ni mai he tolu e tau. Ha kua fiu, na mau ko e fonoaga e tolu e ia ha. So kua fiu la he fano he tau nei, ai fai mena ne kua moua mai ai. So ko e nei a ne puleaga tuai ni ke tuku la taha mena malolō, po ke falu tau fakakiteaga malolō ke he tau kiteaga ia, ti fakaaue au ha kua taute pihia, mo e fakamooli au e fakamatalaaga ia, ha ko e mena ta mai ke fakamooli, ti folafola e pulotu ko Rex, ke lata mo e fakamauaga mo e iloaaga he tau members. Pehē e ekekafo ko Rex, tokologa e tau matakainaga Niue ne matutaki age ki a ia, he magaaho ne kitia mo e totou ai e tau vala tala hagaao ia ke he fakamatalaaga nei ke he COP26. Fiafia ai a lautolu ke he fakamatalaaga ia. Kua amanaki ai e tau fanau 12 e tau tau ki luga ke moua e tau huki puipui ke ua aki ha lautolu he aho Falaile he faahi tapu nei. Kua fakailoa foki he Palemia e amaamanakiaga he Fakatufono ke huki foki e tau fanau 5 e tau tau moui he tau magaaho i mua. Ko e tau fanau toko 138 ne moua e huki fakamua he mataulu he mahina Oketopa. Kua amanaki a lautolu ke moua e huki Pfizer ke ua aki he aho Falaile, aho 19, ko e aho Falaile he faahi tapu nei. Kua fakailoa ai foki he Palemia Lilifu ko Dalton Tagelagi e haana tau fakatutalaaga mo e Fakatufono Niu Silani, ke moua foki he tau fanau 5 ke he 11 e tau tau moui, ke he huki puipui nei he tau magaaho i mua. Kua fita foki e tau fakatutalaaga ke lata mo lautolu ne 5 ke he 11 e tau tau, ha? Ke lata ia ti kua fita foki e ha ko e tau fakatutalaaga. Ka talia, ko tautolu kua fita foki e mautali ke muamua e tauteaga ia mo e tau vai ia ke lata ia mo e fufuta ia. Ti fakaaue au ke Niu Silani ke he tau fakatutalaaga ia ne kua fita he fakatutala mo ia e Komisina. Taha e magafaoa he maaga ko Alofi Tokelau ne fafagu fakaofo ai ke he taha lekua ne tupu ai ke he matahola 1 he pogipogi Falaile he faahi tapu kua mole. Iloa ai ko e taha e peleoafi kua oka ai mo e fakafohifo ai i mua he kaina he magafaoa nei i Talikifea, Alofi Tokelau. Fakamooli mai he faahi gahua leoleo he pogipogi nei, ko e tupu e lekua nei mo e ko ia e fifine ne fakaholo e peleoafi kua konahia a ia. Ta atu ai a ia ke he fale gagao ka e nākai la oti ia e tau kumikumiaga ke he lekua nei. Ke he taha vala tala foki mai he faahi gahua leoleo, hagaao ia ke he taha tagata ne tū ai ke he fakafiliaga he faahi tapu kua mole ha kua keli fakamamahi e ia e haana tokoua. Kua fakamooli e ia e hokotaki ne tā ki ai. Kua fifili ai he tau iki fakafili ke fakahala a ia ke 3 e mahina ke onoono mahani mo e ke kumi lagomatai ke he tau faahi malolō tino. Kua amanaki ai e Fale Tupe Atihake he Motu mo e Fale Tupe Kiwibank ke taute ai taha fakataitaiaga ke he tau fakatokaaga gahua ke lata mo e magaaho ka fai gagao Koviti ai e motu. Ko e fakaholoaga nei ke he Aho Lotu he faahi tapu nei, ko e tau fakataitai ke he tau fakatokatokaaga gahua he Fale Tupe ha tautolu he motu nei ko Niue, ke he taha ni e aho. Ko e tau fakataitai nei ke maeke he tau tagata gahua ke fakatolomaki mua e tau palana gahua ne kua fakatokatoka he faahi gahua, muitua ni ke he tau fakatokatokaaga he ha tautolu a fakatufono he motu, ke lata mo e gagao Koviti nei ne kua lauia ke he lalolagi katoa, ka e fakatoka pauaki ni e aho nei ke maeke mo e tau tagata gahua ke iloa tonu e mena ka taute he magaaho tonu ia, mo e pihia foki ni ke mailoga foki he tau tagata he motu e tau fakatokatokaaga nei mo e muitua foki ke he tau hatakiaga ia. Ko e puhala nei kua fakagahua ai he Fale Tupe ke fakamahani e tau tagata gahua ha lautolu ti pihia foki mo e tau tagata he motu, ke mahani ki ai mo e mautali ke fakagahua, kaeke kua hoko mai e gagao ke he motu. Kua fita ni he tuku e tau fakailoaaga, ko e amaamanaki ke maeke a mutolu ke ta mai ha mutolu a tau laupepa QR, ke maeke a mutolu ke hulu mua to maeke ke fakaatā a koe ke hū mai ki loto he Fale Tupe. Kaeke ni ka hau a koe ai fai QR a koe, fakamolemole nākai fakaatā a koe ke hū mai ki loto ke he Fale Tupe. Ha ha i ai foki e tau pā ihu mo e tau pā gutu, kua amaamanaki a mautolu foki ke tufatufa atu ki a mutolu kaeke ka hohoko mai. Kaeke ka fai foki ni a koe he haau a kaina, to taha mitaki foki a ia. Ko e taha ni e aho ke taute ai e tau fakataitaiaga nei. He aho a pogipogi, aho 17 he mahina a Novema. Kamata he hafa e matahola 8, ke fakaoti mai he matahola 4, ka pā ai e Fale Tupe. Ti pehē nā ha tautolu tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, amaamanaki atu ke he tau vala tala tutupu faka-Peritania mo ia ko Esther Pavihi ke he Aho Tuloto he faahi tapu nei. Nonofo ā mo e monuina e pō.